Bambochî, dépenser. I bamboche à crèver. Il dépense beaucoup. Banåle, ouvert à tous. El banåle moulé. Le moulin ouvert à tous. Banc, établi. El banc du menuisier. L'établi du menuisier. Frèd ou frwèd, froid. Mès come i fét frèd. Mais comme il fait froid. Frèdûre, froidure. El frèdûre di févri. La froidure de février. Banse, manne. El banse èst rimplie. La manne est remplie. Banseléye, contenu. Ène grosse banseléye. Une grosse manne. Bale, balle. El bale èst å lon. La balle est au loin. Frêjes, fraises. Lès frêjes sont sucréyes. Les fraises sont sucrées. Frêjî, fraisier. Lès frêjîs pôrtent bén. Les fraisiers portent bien.